Haleluya. Haleluya. Hay, kita o salikaka mapolong. Tada kita to Wama kini kakarayan. Ya, tataya, han han kita ko karasay, kita itini o Wama. Nanay haw i, kita ko pan salikaka no Wama. Mikerid, mikanto, para sapay haw kitanan. Nanay ira ko palemed haw no Ama kitanan mapolong, nanay. Anini a kakayap, ona sasowal no mita, lama tiday tini ko Kopang. Patalaskal haw to oli, pakayni haw to na cina, ona kasasowal haw no mita. Mana sareng kona cina hananay, taman o sowal haw no nani Yis sama, itini laloma' haw no Sisyo. Kamo haw i, malo cina haw no hekal haw kamo sa, o sowal haw no Pangcah i codad. Sarakat han no mita minengneng, itini kona Matay ti. Matay ti, hosyo no ciwsansit. Matay ti, hosyo no ciwsansit. Kamo haw i, o cina haw no sahekal haw kamo. Ano awa haw ko aci haw no cina, samaan han a kahecid. Ano awa ko poc, kamo hananay haw mafana', itini i papotal, sakasa haw no tamdaw. 在马太福音的第五章第13节，这里告诉我们说，你们是世上的盐，盐若失了味，怎能叫它再咸呢？以后不用，不过丢在外面，被人践踏。 Mahapinang no mita ko sowal no Pangcah i codad, pakayni haw to na cina, 所以从这里我们就可以得知神，耶稣呢，要我们呢，成为世上的盐，而且呢，盐不能失味，如果失了味呢，就没有办法呢，来去 感化人。但这个盐啊，我们从这个盐的元素啊，非常的奇妙。它有两种元素，第一个是氯，这个氯呢，是有毒的气体。 Saka caay haw i, ira ko samolom no cina, ka'oma no mira. Ona saka caay ko 氯 hananay. Kana ya haw ko, ona 氯 haw ci tokay, hananay ko komorid no mira. 另外就是一个钠，钠就是容易呢，被点燃了，很容易燃烧了，很容易爆炸的一个物质。但是很奇妙，这两个在一起的时候，两者在一起的时候呢，就成为一个有用的这个 物体了，可以使用，很奇妙哦。所以呢，在这个以色列，这个沿海，比如说呢，Israel haw niherotan no kira, koya cina hananay, ora nanom no mira sapiman, 因为它里面有那个钠，容易爆炸， 可以做这个燃料，sapisanga' haw no mira to afet, to timramra，所以呢，他们会抽，niherotan nira haw kora nanom，所以呢，我们看到很奇妙。 所以呢，在罗马呢，对盐啊，有崇高的这个价值。Itini i Roma hananay haw i, katengay pinengneng haw no Roma a tamdaw, pakayni to na cina hananay. 所以罗马人啊，他说啊，没有别的东西呢，比太阳和盐更有用处的东西了。意思就是说，在他们的心中，太阳跟盐呢，是同样的一个重要，在今日也是一样的。 这样看来呢，我们看到这个盐的重要性。Mapili nang mereka haw ko na katanaman haw no na cina hananay. 那从当中呢，首先我们从主耶稣所讲的这个盐啊，既然主耶稣说我们要成为世上的盐。 那第一个呢，我们来谈这个盐呢，不能失了味。这个在后尾不要紧啊，看到没？这个啊，还有看到没？我感觉的嘞。我那还对了。这个盐呢，它是一个白色的结晶的，带有这个盐味啊咸味的哈。 所以呢，人呢饮用上呢，不可缺少哦。刚刚我们读的马太福音的第5章13节啊，主耶稣就告诉我们哈，盐本身呢不能失味啊，若失味呢就无用了这样。 Ano awa ko kacih haw no cina haw i, awa ko 'opoc haw no mira. Sa itini to na Yotaya hananay, 我们看到这个犹太人啊，他们的盐啊，以前啊，他们就是吃饭的时候，哎，右手呢拿菜 左手呢，拿这个盐块，叫做食盐。 所以呢，他们在犹太人来讲，就是呢，这个他们是叫食盐的哈，所以变成说外面啊，或是呢都有盐哦，所以呢，他们呢边吃菜，然后就舔那个食盐，不占 Hatira, nanay itiya ho. O mato'eran to, ay, 不占 haw kora cina sanay. 所以呢，到最后呢，我们会看到呢，到最后呢，剩下什么？没有味道了，没有味道了，没有味道之后呢，就剩下那个石头了。 所以耶稣用这个比喻说啊，没有味道了，就怎么样？丢掉了，丢到外面了。Sakasa hananay to kora. 所以这样看来呢，我们从当中呢，也让我们去了解，诶，这个到底主耶稣所讲的这个盐是什么呢？原来就是我们的行为啦。 Nga'ayay haw a pinangan haw no mita. 哎，就是基督徒呢，有名要有实际的行为，就像圣经里头所谈到的。 我们看，我们不能像这个启示录3章第1节所谈到的，我们看启示录第3章， 启示录第3章，Mokosiro 第3章。 3章第1节、第2节，3章第1节、第2节，Mokosiro 3章の1節、第2节。你要写信给撒底教会的使者说，那有神的七灵和七星的，说，我知道你的行为，按名你是活的，其实是死的。 你要警醒，坚固那剩下将要衰微的，因我见你的行为在我神面前没有一样是完全的。Itini kona sowal tona Sati a kiwkay haw i, patinako, alaen haw no sisiw haw kona, tayhiw haw nona sitocitay, matilid itini Mokosiro. 这个七个教会呢，就是使徒教会的一个代表，也让我们末世的真耶稣教会来去看，他们的优点跟缺点。 Papinengnengay ko Kawas haw tona pito a kakiwkayan, tayhiw nona sitocitay hananay a kiwkay. Nengnengen haw ko kanga'ayan nira, nengnengen ko katatiihan nira. Oya nga'ayay haw i nanamen, oya tatiihay haw i falicen, lowiken sanay ko patikami haw no Kawas Yis sama hananay haw tona Laotika, anca haw tona papito a kiwkay, tona Sati a kiwkay. 所以 nengneng ta kona Sati a kiwkay haw i, sowal saan haw ko Wama hananay haw i, nengnengen haw ko kamo haw i, mafana'ay kako to pinangan no namo. Itini i ngangan haw ko ma'oripay. Saka haw itini haw to, ora sa haw i, oya mapatayay sa. Maan kora mapatayay sa. Tamanen haw i, ini pinangan haw no Sati a kiwkay haw, awaay ko mahikacongay sa. Ati hayi kasakotan haw nangra. Ano haratengen. Tada mahapinang haw i, kona Sati a kiwkay haw i, saka awaay to ko kacih hananay. Asa awaay to ko aci hananay. Awaay to koya manga'ayay nira a pinangan, saraw haw i, mahapinang itini i laloma' no Seysyo. O mapatayay saan haw ko patinako, asa koya misowalan ni Yis sama, fala hananay to i papotal, kolokolo sanay to kira. Taman ora nira a cinah, itini Israil, itira i, matafoay haw no cinah kora kolokolo, fala ni Yis sama haw patinako. Awa ko ka'it, ko kacih nira fala hananay to haw itini i papotal, sakasa hananay to no tamdaw sa. Sa, onini to hananay haw to pasifana' haw no Seysyo, ano awa koya kacif, ano awa koya nga'ayay a pinangan Christian, nata no mita, nata haw i, masakasa, marokes no papotal hananay a tamdaw, sakasa han to no miran kita. Wa, hatira to, onini to haw ko pasifana' haw no Seysyo. Caka nga'ay haw awa ko kacif. 所以呢，我们不能没有盐味，不能没有咸味啊，免得呢，就像犹太人的这个盐啊，丢在外面了，因为他们呢，像石头盐一样，没有咸味了， 就剩下石头了啊，就丢在外面了，被人糟蹋了啊，是这样子。所以我们看到圣经里头告诉我们的，我们看彼得前书的第2章，彼得前书第2章。 15节，彼得前书第2章15节，这里告诉我们什么呢？2章15节，好，也就是说，我们的善行啊，可以堵住无知人的口了，哦。 O sowal itini i laloma' no Seysyo, oya nga'ayay a pinangan haw no mita, sa nga'ayay a piso'ot toya maforaay a tamdaw sanay. 我们看彼得前书第2章15节，2章15节， 因为神的旨意原是呢，要你们行善，可以堵住那糊涂无知人的口。Mapinang no mita ko sowal haw itini. Oya nga'ayay, makapahay a pinangan haw no mita. O sapiso'ot, manga'ayay a piso'ot toya maforaay hananay a ngoyos haw nangra, ora ngoyos toya maforaay a tamdaw. 所以堵住那糊涂无知人的口。好，可见呢，我们的善行是这样子的。怪不得主耶稣说呢，你们呢，不能失了味。 Caka nga'ay hananay haw awa koya kacif, o sanay haw ko pasifana' haw no Seysyo haw kitanan. 好，这里谈到呢，另外呢，我们从圣经里头告诉我们，主耶稣说，你们要成为世上的盐呐。 但是我们从旧约里头来看，这个要献给神的一个材料哦，其中呢，不能没有盐，就是要献，要做这个，第一个就是要作为圣香的材料的时候，一定要加盐， Sa, itini i laloma' no Seysyo haw i, kiya pasifana'. Ona cinah hananay haw, o sapa'ini itini Kawas hananay a 材料. Ano awa koya cinah hananay haw i, caka nga'ay. 第二，我们看到圣经说啊，他们作为圣香的时候，材料啊，祭司以前呢要烧香啊，但是呢，它的香是不像我们现在呢，人家在拜拜的香是不一样的。 祭司呢，他们的所要做的香是要按照神的吩咐。但是到后来，我们看到新约，启示录告诉我们，这个香就好像圣徒的祈祷一样，也就是告诉我们呢，这个香要献给神，这个 里面呢一定要加盐呐，所以可见呢，这个盐也是呢，献给神的一个材料。我们从圣经里头来看，出埃及记30章啊，旧约记不都第30章，出埃及记的30章35节。 出埃及记30章35节，30章35节，你要用这些加上盐，按做香之法做成那清洁圣洁的香。 好，我们看到在这个地方哈，这个要做这个圣香，这边告诉我们说啊，要用这些哈，要加上盐呢，哦，都拿来都进来，非常的特别哦，非常的特别，也就是告诉我们今天呢， 要做圣香，香代表着什么？代表着我们的祈祷。我们的祈祷同样呢，要怎么样献给神？就好像这个香一样。 我们从圣经里头，我们看到大卫哦，mapinang no mita itini to nanay a Seysyo, o sapisanga' to ra hiyo haw i, o, to ngaran to cinah. Tangasa ora cinah to nini hananay, tayro no maan. Kora, tapi kora hiyo hananay sa. Ini i noli, noli caw no nani tapi ti haw i. Maca to i noli sa, maca to pihansay. Kora hiyo. 这个香在大卫的诗歌里头谈到，就好像呢，香，又好像献祭一样。同样的，今天我们同样的，我们也要把自己的祷告，祷告是需要献给神的哦。 我们看圣经哦，我们看诗篇141篇，诗篇141篇。 第二节，诗篇141篇第二节，愿我的祷告如香陈列在你面前，愿我举手祈求如献晚祭。 好，我们看到大卫的诗歌里头，也让我们谈到了，这个香就代表这个祈祷，这个香的做法呢，一定要加上盐。 可见呢，我们的祷告，也要怎么样合乎呢神的旨意啊，ora inoli no mita. Matatodong tini nafaloco'an haw no Kawas. Saka ora cinah hananay, masanay to patatodongay. Masa to pacinah no mita haw to ra tedatan, kohaw kohaw. 所以呢，我们看到呢，我们的祷告，这个香要加上盐，也就是告诉我们，我们的祷告也要怎么样合乎神的旨意，能够呢呈现在神的面前。 因此呢，我们从哪里可以得知呢？这个香呢，在启示录呢，就是呢，就是圣徒的祈祷。祭司以前呢，他们真的是要烧香，但是到新约呢，到我们现在呢，我们都是祭司，但是我们要怎么样 来献给神呢？就是要把我们的祷告献给神，而且要合乎神的旨意。我们看启示录第5章第8节，启示录第5章第8节。 黙示録5章の8節。启示录第5章第8节，第8节，他既拿着书卷，四活物和24位长老就俯伏在羔羊面前，各拿 着琴和盛满了香的金炉，这香就是众圣徒的祈祷。好，这里很清楚的告诉我们，香要加上盐，让我们的祷告，这边谈到了这个香就是圣徒的祈祷。 好，可见这个盐呢，就是呢献给神的一个材料。盐啊，它可以调和，甚至呢，怎么样啊？让我们的祷告啊，就好像让我们的祷告能够合乎神的旨意啊一样的哦。 因为不合乎神的旨意的时候呢，神不会垂听。那合乎神的旨意，就好像有加上盐，是这样子才能够蒙神垂听的。好，我们看约翰一书第5章。 Matatodong no faloco' no Kawas a, o inoli no mita, mahecad to citongalay haw to cinah hananay a hiyo. O, matatodong. Matatodong no faloco' no Kawas o inoli no mita haw, na mitengilan no Kawas a, saan ko sowal itini i laloma' no Seysyo. 约翰一书第5章，请看14节、15节。约翰一书第 5章14节、15节，我们若照他的旨意求什么，他就听我们。这是我们向他所存坦然无惧的心。 15节，既然知道他听我们一切所求的，就知道我们所求于他的无不得着。Mapinang ko sowal haw no Seysyo, ano tooren no mita ko nafaloco'an haw no Kawas a milongoc haw i, saka sa tengilen haw no mira koya inoli no mita. Tapi ka siya, ini mahapinang haw no mita ko sowal haw no pantay to ta, pakayni haw to piinoli, pihansay yo, 还有那个献祭哦，还有献祭的时候也要加上盐哦。 我们看到圣经啊，用于献祭的材料，这个献祭的时候刚刚是做香，你稍微比较那都不用怎么了，都去那，那还没得人都好 pihansay 献祭哦，素祭的时候要加上盐啊。 好，我们看圣经，我们看利未记的第2章。レビ記第2章，利未记第2章13节，利未记第2章13节，13节， 凡献为素祭的供物，都要用盐调和，在素祭上不可缺了你神立约的盐，一切的供物都要配盐而献。 好，ini mahapinang haw no mita, o cinah hananay. O sapapihansay, anca haw sapaini, itini i Kawas hananay haw, tongalan to cinah sanay. Patatodong. O na cinah hananay haw, o kataterek hananay a cinah sanay. 可见呢，这个立约的盐。所以呢，要调和，用盐调和，patatodong haw to cinah sanay. 可见呢，我们的献祭呢，也要合乎神的旨意。O na payni no mita, patatodong no mita haw to faloco'an haw no Kawas. Tora han haw no Kawas, haw to sowal to payni haw no mita. 可见呢，今天呢，我们同样的，我们把自己时间呢，祷告，不管是做圣工，我们的心态呢，都要很正确啊。比如说我们做圣工啊，我们就要甘心乐意来服侍神，合乎神的旨意啊。 Ano matayal kita itini, mahapinang haw a faloco' a matayal, matatodong na faloco'an haw no Kawas. Oranan haw koya citongalay hananay haw to cinah, patatodong hananay. Ano panofo to itini i Kawas, ira ito. Ano caay katatodong, hananay ka samaanay kora caay katatodong. Ya samisimi isi, caay faloco'. Saka awi samisita ka pafelien, ya no pasatasatak sa. Ya ciwko no isi, acila to. Siyakoye siya, tonga sa to, tawatawal sa to. Caay katatodong, caay katatodong. 所以呢，我们照着神的旨意呢，用甘心的心，就好像呢用盐调和来献给神啊，这个就好像献祭一样啊。我们参考一下，我们看那个罗马书，罗马书第12章啊， 罗马书第12章 第1节，罗马书12章第1节啊，罗马书12章1节，12章第1节，所以弟兄们，我以神的慈悲啊，劝你们将身体献上，当作活祭， 是圣洁的，是神所悦纳的。你们如此侍奉，乃是理所当然的。好，这里很清楚的告诉我们说，将自己献上，也就是能够为主而活了，活着就是为主而活。 Nasowal ni Paolo, payni haw to Kawas to tireng haw no miso, o fangcalay kaolahan haw no Kawas, ma'orip kita. Ini haw ci Kristoan, ini haw tona Yis samaan, tona wayno pisa'icel no mita a ma'orip. Saka haw oranan, o kaolahan haw no Kawas, matatodongay hananay a payni, ini ayaw no Kawas. 这个就是呢，所谈到的第二个，就是盐呢，就是献给神的一个材料。 Saka tosa haw tona pasowalay no mita konini, oya cinah hananay haw i, o sapayni itini i Kawas a 材料. 那第三个呢，我们来谈这个盐呢，它有调和的作用啊。 Misawni, o masowal haw no mita. Ona cinah hananay, mafana'ay haw a patatodong sanay. Patatodong. Samaan haw i, ano awa ko cinah hananay haw i. Sano pikito haw no nani Yopo, to 'orip haw no mira. Sa apa sa kona 'orip no mako. Sanay haw patinako haw ni Yopo. Sanay to ya awaay ko cinah. Hananay a kakaenen saan. 这个约伯呢，因为遭遇到苦难，他比喻他的人生呢，就像没有盐啊，这个没有味道哦，是这样子的一个比喻。 我们看这个约伯记啊第6章， 约伯记的第6章第6节。约伯6章6节。约伯记6章第6节。 6章第6节，物淡而无盐啊，岂可吃吗？蛋清有什么滋味？ 滋味呢？哦，第7节，看为可厌的食物，我心不肯挨近。Patinako ni Yopo haw to mira 'orip hananay，就好像这个物淡而无盐啊，物淡而无盐啊，啊，岂可吃吗？ Pakayni haw to cina. 那这边谈到蛋清啊，在原文就是有一种植物叫做马齿苋啊，马齿苋啊，一种无味而带黏液的植物啊，马齿苋啊。 Itini tahan a tira 马齿苋 hananay. 所以呢，这个盐呢，就是呢，能够调和。 所以呢，有调和的作用。 Itini pakayni haw to cina hananay, saka cecay haw i, pasowalay ko maan, o caciyaw hananay, pakayni caciyaw hananay. 这个盐啊，这个言语要带盐啊。O caciyaw, 也就是说，第一个是在基督徒的言语呢，要带着和气，如盐调和一样。 O caciyaw no mita o Kristocang, no mita o salikaka, saka tongalan to cina sa, mang ko imi no mira, sa patatodong o caciyaw no mita, caka asi. O caciyaw anca haw i, caka tatodong, caka matengil no matengilay haw i, alatek haw i, caka pala'away, anca haw i, kakcik tako caka nga'ay, kafesa' caka nga'ay, o na matatodong. Nengnengen no mita i, tona Kolosay siyo, yon siyo. 我们看这个歌罗西书哈，第4章第6节。歌罗西书第4章 第6节，4章第6节，Kolosay siyo, yon siyo no roksit. 你们的言语要常常带着和气，好像用盐调和，就可知道该怎样回答各人。那这里谈到说，常常带着和气，也就是呢，温雅、亲切啊，庄重， 有内涵啊，有涵养，所以呢，有好感啊，不刻薄啊，不粗鲁无礼啊，不致引人反感啊，甚至呢，造成尴尬的局面啊。 Ta, mapinang haw ko sowal haw no Seysyo, pakayni hananay haw ko matatodong, sakanga'ay haw no tamdaw, saka haw i, roma, saka codet sowal no tamdaw mitengil. 这个就是会调和啦。Ini caciyaw haw no mita, matatodong. Sowal no Seysyo, 我们看箴言哈， 箴言15章第1节，箴言15章第1节。箴言15章第1节，箴言告诉我们说，回答柔和，使怒消退，言语暴戾，触动怒气。Ano ko pataw ko haw i, mapasaway ko keter, sowal ko Seysyo haw konini. Sa, ano pator sa no manga li'an ko caciyaw haw i, cawcaw ko keter haw i, ano sa to sa, 触动怒气了哈。所以可见呢，这个调和，这个话语是非常重要的。 圣经说，你就可以回答各人。可见呢，今天我们基督徒，我们要去传福音。如果说言语， to hatini haw i, saka nga'ay ko caciyaw haw, samaan kita pacato haw ko caay ka pitoor hananay, i kakakaka, anca haw i, salowinawina, saka 平常有那个调和, sa haw to cina, todongay no kainiini haw no mita haw i, saka tayra, anca haw i, haw, layto, ya ko kainiini kira ko hatini haw i, 就好像这个彼得他有谈到的，我们看彼得前书第3章， Nengnengen no mita i, 彼得前书 san siyo，彼得前书第3章 15节，3章15节。 只要心里尊主基督为圣，有人问你们心中盼望的缘故，就要常作准备，以温柔敬畏的心回答各人。 O, yan nira ko milicay tamowanan, o mana ko mitocekay no namo, saan haw koya sowal nora somowalay. Saka ira to ko pisatay no namo to a sowal sa, itini haw i, modoay to Kawas, ci'angay to Kawas a faloco' a paca'of to tamdamdaw sa. Sa i, pinang haw no mita ko pasifana' haw no Seysyo, samatatodong itini caciyaciyaw no mita, rengorengor no mita, taman haw i, oranan koya patatodongay, maca to patatodong no cina to katengkateng, to kohaw kohaw, masanay haw ko pasifana' haw no Seysyo. 另外呢，我们看到行为方面哦，圣经啊也有谈到哦，刚刚也谈到了盐啊，这个行为方面哦，基督徒啊有调和的品性哦，彼此和睦啊，在行为上啊，这个比较好， papanaay patatodong sa, mawala papanaay patatodong sa, papanaay haw a pasasonga'angaay, to ako pakakacomicomisay haw to tamdaw，就是有那个调和作用，能够彼此和睦。 你对我不好，但是我可以对你好啊，可以调解啊。所以我们看到圣经谈到哦， 马可福音的第9章50节，马可福音9章50节。9章50节，马可福音9章の50節，9章50节。 盐是好的，若失了味，可用什么叫它再咸呢？你们里头应当有盐，彼此和睦。 Haw, o cina nga'ayay, ano awa ko kacit no mira, ano awa ko kacit no mira, sama han mira kacit, sanay. Ya, loma' sato. Ya, itini i loma' no namo haw i, ira ko cina a pakasasonga'angaay. 这个就是在行为上，i sawni, ini caciyaw. Ano hatini sa to haw i, ini to haw i pinangan, pakayni to nakasasonga'angaay. So, ako kakacangcongicongis. Ano fiyaw to, ano widang to, ano siya to haw sato, sini haw to sakanga'angaay. O, hatiraay kita, kasal ko masowal, taman haw masowal, ya sanay no cina kira. 所以呢，我们看到这个，谈到这个盐，刚刚是谈到言语上，要用盐调和，就是要说合宜的话，造就的话。那现在呢，在行为上呢，就是呢，彼此都能够和睦，不管是邻居也好，跟人相处也好，大家能够缔造和睦哦。 所以呢，我们看到圣经里头呢，也让我们从当中呢，能够去明白哦，这个就是第三个我们所谈到的，有这个调和的作用啊。 第四个啊，这个是谈啊，这个盐啊，它有一个功能哦。既然主耶稣说你们作为世上的盐，它有什么功用呢？就是啊，防腐的功用。 防腐啊。那这个哪里在啊，防腐呢？你把它做环境啊，不进啊。所以我们看到这个盐啊，有防腐的功用啊，可长久不朽坏、不腐坏啊。 我们看圣经哦，谈到历代志下啊，历代志13章，历代志下 13章第5节，历代志下13章第5节，历代志13章の第5節， 这里谈到什么呢？说耶和华以色列的神曾立盐约，将以色列国永远赐给大卫和他的子孙， 你们不知道吗？好，我们看到这里所谈到的哦，所谈到的，也就是呢，他们提到神啊，pakayni haw kona sowal haw no Kawas, to pasifana' haw ningra, Tini to na taykosit haw i, o Kawas, itira to haw i, misetek, katatelek haw to ya cina sanay. 我们看那个盐哦，小字是什么？盐就是不废坏的意思啊。这个不然，马上了，这个拉萨瓦，这个拉萨瓦是吧？ 盐呐，这个 onini haw ko sakatatelek haw no Kawas haw sa to Israil, ona kitakit haw i, malo pafelien nira kona teloc ni Tafiti sa. Saka tini haw mahapinang haw no mita. Sa ona cina hananay haw i, mafana'ay haw a, 可以防止防腐啊。 那这个 nalikay mafoni 啊，kita misasilaw, ako pinsiang tiya, misasilaw, ano dateng to, ano foting to, ano titi to. 所以这个盐啊，可以防止腐坏，就是这样的哦。 不管是做咸肉啦、咸菜啦、咸鱼啦，都是要加盐的。那 haw i, 这个 nalikay mafoni sa, 这个 hatiraay haw ko cina 可以防腐。 那今天我们基督徒也是一样哦。不是这样谈的那，在 misa'ayaw ko tamdaw, mali'ang ko taw kitanan, 马上都 payking, 对不对？人家说，哎呀，人家说什么？ 哎，有这个细菌，有细菌啊，怎么办？要加盐啊。这个肉有细菌要加盐啊。洗一洗之后加盐之后呢，可以杀菌防腐。 别人用别的还能那个功用的。既然是盐啊，人家对我们不好，我们不能对他不好啊。为什么？因为我们是盐啊。你把这个 kita, tora payking hananay. 那他这个到底在那他我从哪里弄一大，所以把它抵消掉了。那这个 mali'ang, 还有这个 lalali'ali'ang, 这个 hatiraay haw ko 功用 haw no mita hananay, 这个 malacina, 怎么说啊？ 怎么能不说啊？好，那个 no mita 今天呢，我们学习。我们看罗马书的第12章。罗马书第12章。罗马书啊，12章。 罗马书第12章17节， 12章17节，我们看到21节，看到21节。罗马书12章17节到21节。 不要以恶报恶，众人以为美的事，要留心去做。若是能行，总要尽力与众人和睦。亲爱的弟兄啊，不要自己伸冤，宁可让步，听凭主怒，因为经上记着，主说：伸冤在 我，我必报应。所以你仇敌若饿了，就给他吃；渴了，就给他喝，因为你这样行，就是把炭火堆在他的头上。 第21节，你不可为恶所胜，反要以善胜恶。圣经就是这样告诉我们，我们要做盐啊，要防止腐烂，防止腐败。 如果大家以恶报恶的话，那到最后这个社会啊，整个啊，都是大家打打杀杀的。所以呢，圣经告诉我们是要以善胜恶。Haka o cecay hananay haw ko sapipaco'ay, o kako, o papaco'ay sa ko Kawas. 其实啊，我们基督徒啊，尤其我们信耶稣的人，哎，人家对我们不好，我们对他好。这个不是吃亏吗？放心啊，主耶稣啊，他说：伸冤在我了。 这圣经说要听凭主怒，宁可让步。哎，伸冤在我，我必报应。Kawas, sowal kita papaco'ay, ano kita papaco'ay haw i, 好，我们就中计了。 如果是我们要去以恶报恶的话，我们也是坏人啊。Ano tatiihay kita a tamdaw no haratengen. Sa o Kawas ko papaco'ay. Ano Kawas ko papaco'ay, ano saan nira milaliw, 他跑不掉了。 O Kawas, 无所不在 o Kawas. Saka itini mahapinang haw no mita. Tatiih ko taw, sanga'ay haw no mita. Ano maca'ay sira, pakaenen no mita sa. Ano maso'aw haw, pananomen. Ano hatira namo haw i, mata ko lafala. Taktak na itini ko ngoh no mira sa. Masakat. Saka haw i, itiya to, mafana' to as. Malalaw, wasan to. Saka haw, ya tatiihay no mira a harateng haw i sano sowal, masiyontokay to, masiyontokay to, macina'ay to. Saka haw i, o Kawas, saka haw i, mamafana' sa. 哎，所以呢，尤其21节告诉我们说，你不可为恶所胜，反要以善胜恶。 Aka tapi haw no ngilos. Kita, no mangilosay haw kita. Itini ay, i pakapahay. Pantaray hananay a pinangan to sapilowid. 所以我们有那个防腐的作用。 Hatiraay pasifana' haw no Sisiw kitanan to mamaracina hananay. Fala'ay hananay haw to paypin. Na caka nalikay maponi. Kona siyakay haw no mita, kona ka'orip haw no mita itini, sa itini mahapinang no mita. 好，我们最后来看圣经哈。好，我们看圣经哈，彼得前书第3章， 彼得前书第3章16节。 彼得前书3章16节，ペテロ前書3章の16節，3章16节，存着无愧的良心，叫你们在何事上 被毁谤，就在何事上可以叫那诬赖你们在基督里有好品性的人自觉羞愧。 Sa, kita hananay haw itini to ya haw i, kita haw o tan hananay a liwsin haw no mita. Itini to na demak, ira haw ko milokesay haw kitanan haw i, anca haw i peles sanay, pateteng sanay haw a mipeles a tamdaw haw i, itini to na, ya kita na no mita hananay haw i, samira ko mamangolok sa. 所以呢，这里很清楚地告诉我们说，有好品性的人啊，让他们呢自觉羞愧。 Tatiih ko taw, sanga'ay. Saka haw i, o Kawas ko mamafana', han haw ko hapaloco' haw i, itini mahapinang no mita. Hatiraay hananay ko katadamaan no cina. Talaw haw i, para cina kamo, sa ko sowal haw ni Yis sama. 所以我们，耶稣啊，要我们成为世上的盐，就是要让我们当中呢，也能够知道，我们有防腐的作用，而且呢，可以调和，另外呢， 也能够呢，献给神，而且呢，我们不能呢，失去这样的一个好行为。我们大家一起来唱诗441首。